Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Sonnaajo goo wi'i, karamokoojo makko goo, janngoyɗo Saudi, o arti, o yeetii ɓe wonde so tawi sonnaajo alaa e juulude, maanaam wonde ƴiiƴam fiilayeeru, wonde ƴiiƴam fiilayeeru, himo waawi salligaade, o waɗa gan, o meema Alqur'aana. So tawi hara ɗum ko goonga. Sonnaajo wonɗo e fiilayeeru meemugol Alqur'aan, mas'alan ko yeddondiraaɗo hakkunde karamokooɓe ɓen. Ano Cheikhul Albani tañinii ko woni karamoko makko e ɗum non kañum kadi ko Imaamu Shawkaani, so mi faayi. Ɓee ɗoo no yi'i wonde ella alaa sonnaajo mo alaa e juulde no waawi meemde Alqur'aan. Ɓe wi'i ko hadiisaaji arde e mun ɗi sella. Aaya on ɗaa, "لا يمسه إلا المطهرون", ɓe firri ɗum goɗɗum. Karamokooɓe luttuɓe ɓen, mi anndi ɓe, almaami ɓen na yoono. Ɓe wi'i, sonnaajo wonɗo ƴiiƴam fiilayeeru no waawi meemde Alqur'aana. Mo newnaaka o jannga, mo newnaaka o jannga Alqur'aana on, kono ko yo goɗɗo fontan mo. Ko ngol, ko ngol ɗon tawa min mi wonde mo. Si tawii no mo waɗi gan ka juuɗe makko, maa ko lekku mo meemiri, maa mo taari linsere ka junngo makko, mo waawi meemirde ɗum ɗon, haray na ɓanndu makko ɗum o meemiri. Haray ɗum ɗon hino dagii, sikko kadi ko Alqur'aana wonɗo ka nder téléphone on, ɓay ɗon haray ko vitre woni meemde, na ɗeri ɗin woni meemde, ko vitrewal. Ko kadi mo waawi yiltirde hondu ndun, ɓay ko hoore vitre woni meemde, na ɗeri ɗin tigi tigi. Wa billahi tawfiq. Onon ñawre ɓe teelaaɓe, ño'anayɓe sonnaaɓe ɓen conci faaɗuɗi, dolokoy faaɗukoy, e juuɗe ngar no raɓɓiɗi, piiji ɗin fof no funti, no yaltiti. Ɓee ɗoo kadi ɓe jogii geɓal e bakkaatu on. Alla wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Alla fewnu, Alla yaasa. Ko ɓe ñiino ɗuuɗi, en torki Alla, ɗi galleeji meeɗen, ɓeynguureeji meeɗen, yo Alla moƴƴin ɗi. Alla waɗu en worɓe hulooɓe Alla, jonnitooɓe sonnaaɓe muuɗum haqqeeji muuɗum, waɗa en moƴƴuɓe jikku, waɗa en ñentinɓe Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallama ka wondugol kadi e ɓeynguure muuɗum. Ɓee sonnaaɓe, yo Alla moƴƴin ɓe, yo Alla fewnu ɓe. Alla waɗu ɓe hulooɓe Alla, ɗoftooɓe moodi muuɗum, ɓuttinooɓe ɓernde moodi muuɗum. Alla pottin seytaane e nambara e tanaaji ɗin fof ka ɓeynguure men. Torki Alla, Alla moƴƴinan en ɗi ɓeynguureeji men ɗin. Sabu si ɓeynguureeji ɗin si moƴƴaali ka nder ɓeynguureeji ton, woni yaasi ko moƴƴata. Haray ngurndan ɗan karahan ɗan welirta. Yo Alla okkor en ngurndan welɗan, waɗa ɗan barki, hawrniɗen ko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam yiɗi non. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillaahi rabbil aalamiin, wa sallallaahu wa sallam wa baaraka alaa nabiyyil amiin. Sonnaajo goo no adduno lanndal, hersiningal seeɗa wowlugol ka micro ga, ɓe noddi on ka téléphone. Naam.